Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Кудымкарись микрорайоннэз благоустраивайтӧны, мунӧ туйезлӧн ремонт. Лонтан сезон одзын карӧн юралісь проверитіс котельнӧйез. Кудымкарскӧй районын чулалӧ школаэзлӧн да челядь саддэзлӧн приёмка. Сайкыт погоддя вылӧ видзӧттӧг льӧмтойес курччавны отирӧс етшажык эз пондӧ. Кыдз дорйисьны умӧль гутгаггезсянь, видзӧтӧ одзлань. Гажа да шондіа погоддя коста отир петӧны вӧр-ва дынӧ, мунӧны ю дорӧ или жӧ гуляйтӧны парккезӧт да скверрезӧт. Эттшӧм шоччисьӧмыс не пыр вайӧтӧ бур дынӧ, эд турунын да пуэз вылын олӧны льӧмтойез, кӧдна вермасӧ курччӧвтны мортӧс. Этна гутгаггес новйӧтӧны ас пытшкын умӧль шогӧт, кыдз энцефалит да боррелиоз. Тавося статистика эна шогӧттэз сьӧрті лоӧ небурӧн. Сідзкӧ, клещевӧй энцефалит сьӧрті шогаліссес содісӧ, лоисӧ сизимӧн. Эта коста чулалӧм годӧ вӧлісӧ нёля. На сегодня в крае в целом обратилось более 16,5 тысяч человек. В округе обратилось 925 человек. Это в 1,3 раза больше, чем за аналогичный период прошлого года. Если человек не вакцинирован, конечно, при посещении леса, придомовых участках, это, конечно, необходимо соблюдать меры личной безопасности. Это использование репеллентов, чтобы отпугивать клещей, это осмотры, это ношение специальной защитной одежды. Физическӧй лицоэзлӧн налогообложеннёӧ пырисӧ вежсьӧммез. Мыйкӧт нія йитӧмӧсь, висьтасяс менам коллега Татьяна Конюкова. Налоговӧйись уджаліссез юӧртӧны, мый пондӧтісӧ ыставны физическӧй лицоэзлӧ уведомленнёэз на имущество, земельнӧй да транспортнӧй налоггез сьӧрті. Эта информациясӧ отир вермасӧ сідзжӧ тӧдны и налогоплательщиклӧн личнӧй кабинетын или жӧ локны налоговӧй службаӧ. В налоговых уведомлениях теперь появилась информация по уплате, то есть отдельных квитанций для уплаты налогов теперь нет. Срок уплаты имущественных налогов в этом году — 2 декабря 2019 года. Физические лица, кто зарегистрирован в личном кабинете, не отказался от рассылки информации в бумажном виде, соответственно, вся информация только будет в личном кабинете. Просьба всем физическим лицам смотреть свои личные кабинеты, уплатить своевременно налоги. Но для информации скажу, что пока в личном кабинете информация не отражена, пока направляются уведомления только через почты. Ежели чужисӧ кытшӧм либо юасьӧммез уведомленнёэз сьӧрті, позьӧ видзӧтны налоговӧй службалӧн сайт вылісь «Уведомления физических лиц 2019» разделісь. Му вылӧ налоговӧй обложеннёэзын сідзжӧ лоисӧ вежсьӧммез, нія йитӧмӧсь уна челядя семьяэзкӧт. У нас появились новые льготы. Это по земельному налогу для многодетных семей, которые имеют трёх и более детей в возрасте до 18 лет. На каждого ребёнка, на каждый земельный участок 6 соток предоставляется льгота. По налогу на имущество физических лиц также, кто имеет детей, многодетные семьи, трёх и более детей до 18 лет, соответственно, предоставляется льгота на квартиры, это часть квартиры или комнаты до 10 квадратных метров от кадастровой стоимости, квартира или часть жилого дома 20 квадратных метров, для дома жилого полностью это 50 квадратных метров. Кудымкарын одзлань ремонтируйтӧны туйез. Уджжез чулалӧны 12-ӧт, Юрино, Заболотная да Филичи микрорайоннэзын. 12-ӧт микрорайонын чулалӧны благоустройство сьӧрті уджжез. ПГС-ӧн вевттьӧны умӧль туйез, тэчӧны водопропускнӧй трубаэз да ремонтируйтӧны улицаэз. Уджалӧны грейдеррезӧн, туй волькӧтӧны катокӧн. В рамках текущего содержания выполняются работы по грейдированию дорог с переходным типом покрытия и с добавлением нового материала. Для добавления используется обогащённый ПГС и щебень фракции 20-40. На сегодняшний день выполнялись работы по 12-му микрорайону, в частности, улицы Марии Сторожевой и Виталия Онькова. Помимо этого осуществляется оканавливание, нарезка профиля с водоотводными канавами. Ну и где есть необходимость, мы укладываем дополнительные водопропускные трубы. Работы уже выполнены. Это в микрорайоне Филичи, в микрорайоне Заболотная, в Юрино. В этом году у нас ещё, в принципе, планы большие. Порядка 10 улиц нам необходимо ещё доделать. Ну и большая работа у нас запланирована на стадионе. Завершится работа, когда исчерпаем полностью весь материал, который у нас был закуплен на этот год. А именно это 2,5 тысячи тонн ПГС и 500 тонн это щебень. Одзлань лӧсьӧтасӧ «Парма» нима стадион, ӧні косьтӧны ва места, пыдынсьӧтісӧ канаваэз, машинаэз понда керасӧ парковка. Стадионын юралісь кӧсйӧ зорӧтны колана мог и пыртны оланӧ спортивнӧй стадион понда проект, кӧдӧ позьӧ пондывны зорӧтны локтан годӧ. «Инициативное бюджетирование» нима краевӧй программа пырйӧт. Надо будет благоустроить входную группу, сделать её современную, пандусы для людей с ограниченными возможностями. Потом там сделать площадочку, скамеечки поставить, тренажёры под крышей. Я думаю, что если мы сделаем тут более-менее всё современное, я думаю, тоже тут народу будет хоть отбавляй. Локтан лонтан сезон кежӧ лӧсьӧтчӧм да велӧтчаніннэз проверитіс Кудымкарлӧн юралісь. Главалӧн уджалан поездка чулаліс кар кузя. Лонтан сезон осьтӧм одзын карын юралісь ӧтлаын уджалан комиссиякӧт петіс видзӧтны котельнӧйез. Сія ачыс одзжык уджаліс тепловӧй сеттезын, сійӧн бура тӧдӧ, кытшӧм состояниеын долженӧсь лоны шонытсӧ сетан объекттэз. Медодзза номера котельнӧйлӧн проверка эз сет удовлетворение, но специалисттэз шуӧны, что лонтан одзын быдӧс лоас керӧм. Котельные, тепловые сети готовы уже на 80%. Проведен ремонт котельного оборудования, тепловых сетей. Заменено около 700 метров тепловых сетей. Это по улице 8 Марта, по улице Плеханова, к детскому саду номер 19. Сейчас работы идут по улице Калинина, Хорошева. Тоже уже подходят к завершению. Всего на ремонт выделено около 4 миллионов. Мы их все осваиваем. Все недочеты устраним. И к отопительному сезону у нас все будет готово. Котёллэз осьтӧм одзын колӧ проверитны колана торрез, клапаннэз и фильтррез, лӧсьӧтны жугалӧм краннэз и помавны ремонттэз. Кыкьямысӧт номера школа дынісь котельнӧй видзӧтӧм бӧрсянь юралісь проверитіс велӧтчанінлісь сентябрь кежӧ лӧсьӧтчӧм. Школаын белитісӧ потолоккез, чожа пондасӧ лӧсьӧтны крыша, велӧтчанін пытшкын лэбтісӧ лестницаэзлісь перилаэз. Эта проверка коста Иван Мехоношин видзӧтіс только ӧтік велӧтчанін и одзлань муніс котельнӧйез сьӧрті. В первую очередь сегодня мы смотрим котельные, которые всегда были к 1 августа готовы, те года, по крайней мере. Но вот сегодня я проехался, вижу, что не совсем как бы готовность такая, которую я ожидал, вернее, да. Вот. Есть те моменты, которые действительно еще выявились, и в понедельник, 5-го числа, когда будет общий аппарат, надо будет высказать это руководству предприятия. Поэтому ускорить, к 1 сентября, значит, у нас тепловые сети должны быть готовы на 100%. 10 котельнӧй, нёль центральнӧй тепловӧй пункт и 34 километр кузя тепловӧй сеттез талун обслуживайтӧ предприятие. Отопительнӧй сезон одзын помавны пондӧтӧм ремонттэз и вайӧтны уджалан системаӧ быдӧс оборудование корӧ карын юралісь. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Образовательнӧй учреждениеэзӧ петісӧ комиссияэз. Кудымкарскӧй районын примитісӧ ни 15 школа. Велӧтчаніннэзлӧн приёмка мунӧ одзлань. Видзӧтны локтан велӧтчан год кежӧ лӧсьӧтчӧм петісӧ быдӧс проверяющӧй органнэз. Приёмка коста тӧдсасьӧны, кыдз чулалісӧ текущӧй и косметическӧй ремонттэз. Ӧні комиссия видзӧтіс Гуринскӧй школа да челядь сад. Чтобы привести здание требованиям Пожнадзора, Роспотребнадзора, привести в соответствие с работой охраны учреждения, антитеррористической защищенности. Важно, чтобы, значит, в школе было комфортно, безопасно. Ну и чтобы дети сюда шли, тянулись, и развитие шло на том уровне, который требуется в сегодняшнем дне с ФГОСом. Была, значит, замена полов во многих образовательных учреждениях. Это Сервинская основная школа, Гуринская школа, учительский дом Кекур, детский сад и так далее. Специалисттэз проверитісӧ быдӧс колана документтэз, сорасьӧммез ныын абу, видзӧтісӧ велӧтчанінлісь условиеэз, медбы кырымпасавны приёмка сьӧрті акттэз. Проверитісӧ пожарнӧй сигнализация, эвакуациялісь план и огнетушителлез. Расскажите ваши действия при обнаружении очага пожара. При обнаружении очага пожара в первую очередь мы сообщаем в пожарную часть по телефону 901 или 101 с сотового телефона. Комиссия видзӧтіс образовательнӧй учреждениелісь кыкнан корпуссӧ. Начальнӧй классэз понда велӧтчанінын сувтӧтісӧ виль ӧшыннэз, вежисӧ би и капитально ремонтируйтісӧ кык жыр. Здесь мы произвели капитальный ремонт, переоборудовали помещение музея в помещение прачечной. Видно, что сейчас красивые стены, чистые, да, обложенные плиткой, это линолеум, освещение. Единственное, что напоминает то, что было здесь, это вот этот шкаф. Мы надеемся и постараемся все это убрать, чтобы соответствовало, конечно, всем нормам. Неважын локтіс виль оборудование, матын кадӧ ваясӧ мебель. Образовательнӧй процесс лӧсьӧтӧны быдӧс СанПиНнэз сьӧрті. Гуринскӧй школа лоис 16-ӧтӧн, кӧдӧ проверитіс комиссия. Одзлань нія мунӧны Алековскӧй да Ёгвинскӧй школаэзӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ: шоччисян кадӧ челядь понда чулалӧны тренинггез, кытшӧм могӧн. Кудымкарись оліссез примитісӧ участие Рюриклісь ладья лӧсьӧтӧмын. Гожумбытӧн челядь ештӧны не только шоччисьны да лэбтыны здоровье, но и мунны интереснӧй тренинггез пырйӧт. Татӧн нія тӧдсасьӧны виль орсаннэзӧн, ёртасьӧны да велӧтчӧны баитны ӧтамӧдкӧт. Ӧтӧрын гожум, школаӧ челядьлӧ мунны оз ков. Быдыс эта кад коста керӧ мыйкӧ ассис: лыддьӧтӧ книгаэз, рисуйтчӧ, отсасьӧ ай-мамлӧ или жӧ мунӧ кытчӧкӧ шоччисьны. Эта коста карын сідзжӧ эм мый керны. Татчӧ локтіс Самараись волонтёр, кӧда чулӧтӧ ассяма ӧксьӧммез. Это лидерская программа, программа, которая позволяет раскрыть в человеке именно вот качества, которые помогают взаимодействовать, во-первых, с социумом, да, ну, с друзьями, формировать команду и вообще почувствовать себя таким нормальным, настоящим членом команды, который помогает ей достигать успеха. 12 том морт вовлӧны эна ӧксьӧммез вылӧ. Ассяманӧн лоас сія, мый татӧн челядь тӧдсасьӧны йогаись упражненнёэзкӧт, велӧтӧны виль орсаннэз, кӧдна медодз йитӧмӧсь отиркӧт тӧдсасьӧмкӧт да сёрнитӧмкӧт. Быд асыв пондӧтчӧ дженыт зарядкасянь, кӧда сетӧ вын да лэбтӧ настроеннё кузь лун кежӧ. Задержите дыхание и напрягите снова все тело. Напрягите руки, плечи, грудь, живот, лицо, затылок, пятки, я не знаю, копчик, все, что невозможно напрячь, напрягите в том числе. И со звуком «ха» расслабьтесь. Сералӧм да гажа баитӧм кылӧ челядь да велӧтісь коласын. Татӧн абуӧсь не книгаэз, не тетраддез. Быдӧс сулалӧ ӧтамӧдкӧт сёрнитӧм вылын. Но кыдз и пыр, велӧтісь сетӧ гортся удж. Уськӧтны тӧд вылӧ велӧтӧм упражненнёэз да мыччавны нійӧ практика коста. У меня мама сама ходит на йогу, и она предложила мне, я согласился. Тренировки, дыхание очень помогает. Ну и веселье, очень хорошо тут проводить время. Нылочкаэз да зоночкаэз понда этшӧм пантасьӧммез отсалӧны тӧдсасьны ӧтамӧдкӧт. Осьны ас понда виль тӧдӧммез, кӧдна вермасӧ ковсьыны челядьлӧ одзланься оланын. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрын ӧні мунӧ куим премьера вылын удж. Виль спектакллез мыччаласӧ арын. Театрлӧн учӧт сцена вылын репетируйтӧны спектакль «Лёха». Юлия Поспеловалӧн пьеса сьӧрті постановка сувтӧтӧ тӧдса видзӧтіссезлӧ режиссёр Ирина Астафьева. Актёррез шуӧны виль спектакль югыт уджӧн. Сідз кыдз сы пытшкӧ пыртӧм олан да орччӧн оськалан торрез, кӧдна часто мунӧны казявтӧг. Виль постановка кӧсйӧны керны интереснӧйӧн быдкодь возраста отир понда. «Лёха» нима спектакльлісь оформленнё лӧсьӧтас художник Любовь Мелехина. Мне кажется, этот спектакль про всех нас, про то, как мы живем, как мы проживаем или прожигаем свою жизнь, и как это все быстро проходит, как это, ну, уходит из-под пальцев, и мы этого не замечаем. Театрын директор шуӧ этӧ кадсӧ триллель, кӧр театрын репетируйтӧны ӧтдруг куим спектакль. Предъюбилейнӧй 89-ӧт театральнӧй сезон пондӧтчас виль премьераэзӧн. Мы открываем сезон спектаклем «Капитанская дочка». В конце сентября будет следующая премьера на малой сцене. И в начале октября будет третья премьера, тоже на малой сцене. Главнӧй режиссёр бӧрйис Наталья Слащёвалісь медодзза современнӧй пьеса, кӧда вӧлі донтӧм драматургия сьӧрті конкурсын. А эшӧ пондывны лӧсьӧтны «Хурьма» советуйтісӧ критиккез, кинкӧ шуис, что эта Сергей Андреевлӧн вын сьӧрті. Главная героиня, она человек необычный, поэтическая натура, и поэтому там такая, ну, некая метафора, что она говорит: «Вся моя жизнь сплошная хурьма». Учӧт сцена понда кык спектакль, а ыджыт вылын ӧтикӧ ӧні репетируйтӧны актёррез. «Капитанская дочка» нима премьера медодзын мыччаласӧ видзӧтіссезлӧ. Спектакль сувтӧтӧ Москваись режиссёр. Пушкинлӧн оригинальнӧй повестькӧт йитӧт лоас условнӧй. Эта неделя вылын помасясӧ репетицияэз, чулалас сдача. Виль сезонӧ театрын пондӧтчас дзирыт удж. С 1 октября мы выходим на работу над спектаклем на коми-пермяцком языке по пьесе Николая Коляды «Старосветские помещики». Одзын фестиваллез и быдкодь вермасьӧммез. Октябрь месяцӧ гастроллезӧн Кудымкарӧ локтӧ Горномарийскӧй драматическӧй театр. Ирина Ватуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кудымкарись оліссез примитісӧ участие важ ладья строитӧмын. Пыж вылын уджаліс быдса команда. Джын годся уджжез бӧрын Петрозаводскын ва вылӧ лэдзисӧ «Рюрик» нимӧвтӧм пуись керӧм ладья. Строитӧм сія стариннӧй варяжскӧй драккаррез сьӧрті. Корабль вермӧ тӧрӧтны ӧтдруг 40 мортӧс. Ладья лӧсьӧтӧмын примитісӧ участие Кудымкарись Голеввез воннэз. Владимир аслас специальность сьӧрті столяр-мебельщик, но эшӧ учӧтӧн, кӧр каникуллэз коста ветлывліс Сордва деревняӧ, аслас чертёжжез сьӧрті керис пыжжез. Корабль вӧлі лӧсьӧтӧм «Школа поморского судостроения» проект пытшкын, кытчӧ корисӧ специалисттэзӧс омӧн страна пасьтаись. Эстӧн нійӧ велӧтісӧ корабельнӧй удж дорӧ. Велӧтӧмсӧ сэтӧн жӧ пыртісӧ практикаӧ. Наш корабль — реплика конкретной исторической находки, конкретного корабля. Про этот тип кораблей, то они были военными. Уджжез пондӧтчисӧ декабрь помӧ. Пыж вылын уджалісӧ 30 морт. Кузянас сія 18 метра, паськытанас — 6. Строитісӧ судносӧ пожумись да тыпуись. Медодзза ыджыт проект бӧрсянь Кудымкарись мастеррез лӧсьӧтчӧны виль дынӧ. Хотелось бы продолжить, конечно, это дело, и я думаю, так и случится. В конце августа мы с братом едем в Архангельск на постройку поморского коча. Год бӧрті воннэз мӧдӧны керны корабль асланыс роднӧй деревняын. А «Рюрик» ладьялӧн одзлань Онежскӧй ты кузя тренировочнӧй походдэз. Планнэзын иньдӧтчыны сы вылын скандинавскӧй кытш кузя путешествиеӧ. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Талун мийӧ ветлам Косинскӧй районісь Бачманово деревняӧ, кытӧн дасӧтісь чулаліс Гаврилов лун нима вежалун. Тӧдам сылісь история, ысласям вӧввез вылын да гажӧтчам быдкодь площадкаэз вылын.